باقی اج ساڑا ٹور سی ہے چکسواری انیس بھائی ہوراں نے گھر۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے کہ پچھلے دیہاڑے انہاں نا ایکسیڈنٹ ہویا سی ہے، جس نے وچ او کافی زیادہ زخمی ہوئے سن، انہاں نے کافی زیادہ سرجریاں وی ہوئی گئیاں۔ ہن او گھر آئے تے اج اساں سپیشل ٹائم کڈیا، انہاں نال ملاقات کرنا سا اور تساں کی اپڈیٹ دساں کہ انیس بھائی ہوراں نی ہن طبیعت کیسی ہے۔ نیو ٹاؤن چکسواری، اساں کی صحیح کلیئرلی بنگلے تھلے نظر آئی رہے سن۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ایک سوں ایک خوبصورت بنگلہ ہے۔ اتھوں ہن اساں واپس آئی جلے آں۔ بھاپے ہوراں اساں کی بیا کہ تساں جاؤ جی ڈی سیکٹر۔ اے ہن پتہ نہیں کیہڑا سیکٹر سی، اس نا وی کوئی پتہ۔ بڑا اوکھا جہیا راستہ لبھا جی، ریسٹ ہاؤس سوں اپر اساں جائی رہے آں۔ ارشد بھائی، کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے؟ ماڑا حسیب۔ حسیب۔ انیس بھائی رکاڑی ہے نا؟ جی ہاں۔ کیسا محسوس کری رہے ہو؟ کافی بہتر ہے اگے نالوں، الحمدللہ۔ کیہڑی کیہڑیاں سرجریاں ہوئی رہیاں تساں اس ویلے جیاں؟ اک پوری اک لت ہوئی ہے، بچی سمجھی کنو اک لت ہے، باقی دوئے بازو تے اک لت جیہڑی ہے نا، اے ہڈیاں جیہڑیاں ترٹیاں۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تے حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھے بھی ہوسو اپنی زندگی اچھے طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گھروں نکلے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا ساڑا سٹارٹ۔ تتلیاں رار پار جائی رہیاں، مختلف کلراں نیاں اتھے تتلیاں آئیاں ہویاں۔ کیونکہ اے دیہاڑے پھلاں نے، تاں پھل نکلتے ہوئے، تاں تتلیاں جے تاں پھلاں بہنیاں، اتھوں کڈنیاں آئیاں رس۔ اس تو بعد پھل مرجھائی جانا۔ او اس طرح پھل رہنا کونی جس طرح پہلوں ہونا ہے۔ ساڑے گرائیں نا ویو چیک کرو ہے جی۔ دھپا ہی میں نا اج ساڑا گراں صحیح چمکی رہیا۔ ہر ایک چوبارا تساں کی صحیح صاف ستھرا نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ پچھلے دن اتھے رڑیاں سن کنکاں، کنکاں مٹھیاں مٹھیاں باہر نکلی رہیاں۔ کچھ تاں نکلی گئی ہے، تے کچھ اجے نکلی رہیاں۔ جیہڑے دانے تاں زیادہ نیچے چلے گئے، او ظاہر ہے تاں لیٹ نکلسن، تے جیہڑے اپر سن اترنے، او مولی آئے۔ اک اور پھل اتھے آئی نے، اس نا کلر ڈفرنٹ ہے۔ کچھ باڑیاں کنک تاں صحیح پھٹی آئی ہے، تے کچھ باڑیاں وچ اجے پھٹی رہی ہے۔ ظاہر ہے کچھ کنکاں پہلوں رڑیاں سن، کچھ بعد وچ رڑیاں، تے اجے کچھ رڑی رہیاں آئیاں۔ اے منگلا ڈیم وی آہستہ آہستہ لہی رہیا۔ نظر تاں کونی آئی رہیا، سنتا ہی ہے کہ لہی رہیا۔ اے ہن ظاہر ہے اساں جسا منگلا ڈیم جاساں، اس ویلے پتہ لگسی کہ منگلا ڈیم نی صورت حال کیا ہے۔ بیٹھے ہوئے ہو، آرام کری رہے ہو، کھائی پی تے کھرلی تے تساں کچھ چھوڑیا کونی، او خالی کری اوڑی ہے۔ ذرا او وی ہن بھرنی پیسی ہے۔ تساں نے اگے کچھ باہی رکھو نا تے تساں منہ بند رہنا، تے ویسے منہ بند رہنا کونی ہے۔ اے باغے چ اساں لایا سی تھوم، مولی آیا آہستہ آہستہ۔ اس نے اپروں اساں پتر چیرے ہیں، پتر اس وجہ سے دتے اس نے کہ پکھیرو اتھے اچھنے، کاں اچھنے، چڑیاں اچھنیاں ہویاں، او ظاہر ہے اتھوں بیں کڈی کھننیاں۔ ادھر لائیاں ہویاں مولیاں تے گاجراں، اے لائی ہے پالک، اودھر وی لائی ہے پالک، تے مرچاں پرانیاں سن، او ظاہر اساں پٹیاں کونیاں۔ تے نہ ہی ساڑا پٹنے نا دل کیتا، کیاں کہ اس نال لگا سی ہے پھل، میوہ لگا سی ہے، بیں لگا سی ہے، او تے اساں ضائع نہیں سی کرنا۔ تے بکری آخنی، میں، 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 میں ہی آں۔ اے تاں رجنی ہے کونی، کسے صحیح بیا کہ بکریاں کدے نہیں رجنیاں آئیاں۔ اتنا کچھ اگے پیا وی آ نے، تے پھر وی میں، میں ہی کری رہیاں آئیاں۔ اے تاں رجنے نا ناں نہیں کننیاں۔ اس باڑے وچ کنک وی ہے، سریاں وی ہے۔ تے پھر پکسی ہے ساگ، سرسوں کا ساگ اور مکئی کی روٹی۔ اساں اپنا کم کاج وی شروع کیتا ہے۔ لکڑیاں شکڑیاں ٹکی رہے آں، پھانٹاں شانٹاں ٹکی رہے آں۔ ظاہر ہے ہن سردیاں آئی گیاں تے بکریاں ایہا پینا ہے لنگ۔ اگر پھانٹاں نہ ٹکو تاں گھرے وچ صورت حال ایس جیسی ہوئی جانی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر ہے۔ صبح ہوئی گئی ہے؟ صبح ہوئی گئی ہے جی۔ بڑی جلدی نہیں ہوئی؟ بہت بزی ساں۔ دوڑو دوڑی ہے۔ سارے پاسے انوائٹ کیتا انہاں جی، کلا بندہ کیہڑے کیہڑے پاسے؟ کلے تاں کونی، اور صحیح سو بھیجنے ہونا۔ او نہیں جی، بس جیہڑا نا تو۔ اور سناؤ؟ دعا۔ تے جلیا پھر؟ کیا آئی پروگرام؟ جو ہے، تے پرسوں لیٹ بک کری اڑیا۔ او خیر، پروگرام جو میں رکھیا سی نا سویرے، اس دیہاڑی بھی کنی گیا۔ تے دیہاڑی نا جا پروگرام آ، پھر شامی پر۔ تساں اپلوڈ راتی 11، 12 بجے کرنا مطلب۔ او اپلوڈ کرنی ہے، پھر اور وی معاملات ہونے نا۔ کونی؟ مڑنا وی ہونا ہے۔ آ، اے تے گل ہے، تساں ظاہر ہے، تساں لائف بزی ہے۔ نہ، ساڑی نہیں بزی ہونی ہے۔ ذرا میں اج چھٹی کیتی سی، میں اج ادھر جلساں۔ اچھا، اچھا۔ دیہاڑ تو اتھے ہی پہنچی گئی، پھر اس بہتر سی میں اتھے لگا جاواں۔ دیہاڑ تاں ہوئی گئی، تقریباً 2 نا ہوسی۔ 2 تاں ہوئی گئے نا 2۔ جی، جی۔ اے اج ساڑے نال ہوسن جی وسیم بھائی، اے اساں آخیا سی کہ تساں ساڑے نال جلنا ہے، تے انہاں وی اساں کی آخیا سی کہ جسا گئے ہو نا تاں اساں کی نال کھڑیا ہے۔ کٹھے جلنا ہے۔ اے پروگرام کرنے آں شروع۔ لیٹ اگے ہی کافی زیادہ ہوئی گیا۔ اپنے شہر ڈڈیال سوں اساں جائی رہے آں اگے چکسواری۔ تے بازاراں نی تساں صورت حال چیک کری کنو ہے کہ کتنا زیادہ رش ہے اس ٹائم روڈے اپر، کیاں کہ اس ٹائم سکولے وچوں بچیاں کی چھٹی ہونی ہے تے عوام اچھنی ہے اپنے بچیاں کی چانے واسطے۔ رش ہویا نہ ہویا، اس ٹائم رش ہوئی جانا ہے۔ موٹر سائیکل ہی موٹر سائیکل، گڈیاں ہی گڈیاں اور بساں ہی بساں تساں کی نظر آئی رہیاں ہوسن روڈے اپر۔ پلاک پل انہاں دیہاڑیاں وچ انتہائی خطرناک ہویا۔ جسا وی پلاک پلا ننگو نا، تکی سنی تے ننگو ہے، خاص کری تے جیہڑی عوام جانی ہے پیدل، او اس سائیڈاں ننگنی نا، کیاں کہ سائیڈاں پر سیفٹی وال بالکل ہے ہی کونی ہے۔ او جسا اتھوں گڈیاں ننگنیاں ہیوی، تے پھر او پل کمنا ہے تے عوام نیاں لتاں وی کمنیاں، تے بن جانے نا بہت ہی زیادہ خطرہ آ۔ اج اساں آئے آں رارلی سائیڈ، تے اتھوں تساں کی پلاک پل نا ویو چیک کرائی رہے آں۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ پار ڈڈیال تساں کی علاقہ نظر ایسی ہے، تے رار ہے جی پلاک چکسواری نا علاقہ، اور نیچے ہے منگلا ڈیم اور دریائے پونچھ اتھے ملی رہیا آپس وچ، جیہڑے اس ویلے فل لیول پر گئے ہوئے جی۔ عوام پلاک پلا پروں آئی رہی ہے کوٹلی آلی سائیڈ اور چکسواری آلی سائیڈ، اور اتھوں وی عوام جائی رہی ہے اگے ڈڈیال آلی سائیڈ۔ اور تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی گولڈن کرسٹ پیزا۔ اے کوئی بلڈنگ کونی ہے، کوئی عمارت بالکل ہے ہی کونی ہے۔ اے سارا پیزا شاپ بنایا گیا کنٹینراں وچ، اور اے کنٹینر او پلاک پلا آلے نہیں، اے انہاں نے بذات خود اپنے، اے اس تو پہلے نا بنتا ہویا ہے اتھے۔ تے کافی دوروں دوروں عوام اتھے اچھنی ہے انہاں پیزا کھانے واسطے، خاص کری تے شامی، کیونکہ شامی نے ٹائم ماشاءاللہ اتھے ویو بہت ہی خوبصورت ہونا ہے۔ پارلا ویو اساں کی صحیح کلیئرلی نظر اچھنا، ایک تے دریائے پونچھ نا ویو، منگلا ڈیم نا ویو اور پلاک پل نا ویو، پار ہر ایک چیز ہی شام نے ٹائم کلیئرلی کلیئرلی نظر اچھنی، اور ویو جیہڑا ہونا ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہونا۔ اور اتھے جیہڑی ہوا لگنی نا، او وی فریش اور تازہ لگنی ہے۔ اے دیکھو نا، عوام نسو نس آئی رہی ہے کوٹلی اور میرپور آلی سائیڈ ساروں۔ باقی اج ساڑا ٹور سی ہے چکسواری انیس بھائی ہوراں نے گھر۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے کہ پچھلے دیہاڑے انہاں نا ایکسیڈنٹ ہویا سی ہے، جس نے وچ او کافی زیادہ زخمی ہوئے سن۔ انہاں نے کافی زیادہ سرجریاں وی ہوئیاں، اور 10 تو 12 دیہاڑے او داخل رہے شفا انٹرنیشنل ہسپتال وچ۔ ہن او گھر آئے، اتھے وی انہاں کی تقریباً 3 سوں 4 دیہاڑے ہوئی گئے آیاں، تاں اساں بالکل جان ہویا کونی سی۔ تو اج اساں سپیشل ٹائم کڈیا انہاں نال ملاقات کرنے واسطے اور تساں کی اپڈیٹ دساں کہ انیس بھائی ہوراں نی ہن طبیعت کیسی ہے۔ ساڑی آئی بریک لگی ہے حمید آباد کالونی چکسواری چوکے، اساں اس ویلے موجود ہاں۔ عوام ادھروں میرپور والی سائیڈ جائی رہی ہے، چکسواری والی سائیڈ جائی رہی ہے اور ڈڈیال والی سائیڈ جائی رہی ہے۔ پر اساں آئے ہاں ڈڈیال والی سائیڈ سوں، ظاہر ہے اساں اگے چکسواری جانا یا میرپور والی سائیڈ جانا، تو اساں کی ادھر جانا پیسی ہے۔ تے باقی ساڑا ارادہ بنتا ہے کہ اس کو کوئی کھنی جلیے فروٹ، بھاپے دا پاس ہن، ادھر وی پار آیا بھاپا، ادھر وی آیا۔ اندر کرنے آں، جس ویلے اساں پسند آئی گیا، اس ویلے جلساں۔ تے فروٹ کے ساتھ بھاپے کول جلنے آں۔ جیہڑی چیز چاہینی ہے نا، او اساں کننے آں۔ بھاپے ہوراں کیلا وی ہے، امرود وی ہے، مالٹا وی ہے، ہر اک ورائٹی موجود ہے۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ واہ جی واہ، کیا بات ہے۔ کیا کیا رکھیا ہویا نے؟ آج مال نہیں ہے، بھائی، مال لینے کے لیے۔ ہم لیٹ ہو گیا ہے۔ چلو، کچھ نہ کچھ تو ملے گا۔ اچھا والا کیلا ہے۔ اب کیلا ختم ہو رہا ہے یا؟ کیلے کا سیزن ختم۔ ختم ہے، بس پاس پاس ہی ہے۔ ہاں صاحب، اتھا گڈی لائی ہوئی آ، اج آخنے کہ پاپا گئے تازہ مال چانے واسطے، او جا ملسی ہے، کل ملسی ہے، تا اج جا گزارا کرو، اتھا جا موجود ہے، صبر کرو۔ نیو ٹاؤن چکسواری، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، کیا ہی بات ہے، خوبصورت خوبصورت اساں کی اتھا بلڈنگاں نظر آئی رہیاں اس ویلے۔ اے سارا پلازہ ہی ہے، دکاناں ہی ہے۔ گھر سارے اگے ہے۔ بنگلے ہن ایسا ایسا کہ آئی رہے، پتہ چلی رہا کہ واقعی نیو ٹاؤن چکسواری جی کوئی آبادی ہے۔ ماشاءاللہ، اتھا بنگلے تساں چیک کرو۔ بہت ہی خوبصورت خوبصورت بنگلے اساں کی اتھا نظر آئی رہے سن۔ مین آبادی ساری باہر نے۔ اتھا اساں کی کلیئرلی بنگلے اتھا نظر آئی رہے سن۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ایک سوں ایک خوبصورت بنگلہ ہے۔ بڑے سارے بنگلے یو کے آلیاں نے بنگلے جی، ظاہر یو کے آلیاں سوں بغیر اے بنگلے ناممکن ہے اور نہ ہی بننے اے جے خوبصورت خوبصورت بنگلے۔ روڈاں ماشاءاللہ بہت ہی پیاریاں آ اتھا آلیاں۔ کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے چکسواری والیاں نے بنگلیاں نی۔ نیو ٹاؤن تا اساں آئی گئے آں، بریک ساڑی لگی ہے اچھی تے۔ بہت ہی خوبصورت پار مسجد ہے، جس طرح نا جی جامع مسجد شراب طہور۔ پاپا ہور آئی رہے، اصل وچ اساں کی انیس بھائی ہوراں نا گھر پتہ کونی ہے۔ انہاں کو معلومات کرساں کہ انیس بھائی ہوراں نا گھر کتھے آ۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے پاپے، ٹھیک ہو؟ اور سناؤ، اتھا نے ہو؟ جی، اتھا نے۔ اے انیس بھائی ہوراں نا گھر پتہ ویسے؟ اے ایکسیڈنٹ ہویا سی۔ جی۔ انہاں نا گھر، نویں نویں آئے نے اتھے، گھر کونی پتہ انہاں نا۔ گھر کونی پتہ؟ نہ، ایسے نہیں ہے۔ چلو، مہربانی، شکریہ۔ چلو، ہور کسے کو پتہ کری کننا۔ اتھوں ہن اساں واپس آئی جلے ہاں۔ پاپے ہوراں اساں کی بیا کہ تساں جاؤ جی ڈی سیکٹر۔ اے ہن پتہ نہیں کیڑا سیکٹر سی، اس طرح بھی کوئی پتہ۔ اساں ہن نکلے جلے ہاں واپس۔ انہاں آخیا کہ تھانے سوں تساں اپنی سائیڈ ہوئی جائے۔ ہن تھانہ وی اساں کی پتہ کوئی نہیں، تھانہ کتھے آ۔ پتہ نہیں جی تھانہ کتھے آ۔ کوئی نہیں۔ چلو جی، معلومات کرنے آں اگے، تا ہن فیر چوک آئی گیا، چوکا تو اساں مڑی واپس اپر ہونے آں۔ اے بھی اپر ایک سائیڈ جانی ہے، مطلب اس پر کوئی لکھیا ہویا ہے۔ ادھر مطلب ہے۔ کچھ نہ کچھ بہتری ہوسی ہے۔ بڑا اساں لوکاں کو پچھیا کہ انیس بھائی ہوراں نا گھر کیڑا جاسی ہے، فائنلی ایک پاپا اساں کی لبھے۔ او آخنے کہ اس مسجد سوں تساں اپر چڑھو ہے، تے اے پار روڈ ہے، اس روڈا پر ہوئی نا تاں توڑ تساں انہاں نے گھر پہنچی جاسو۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ صحت ٹھیک ہے۔ کدھر روڈاں میں پھرنے جلنے ہو؟ انیس نے گھر جی۔ اساں جی جائی رہے، پھر اساں ٹھیک ہاں۔ اسلام آباد گیا سا میں۔ اچھا، اسلام آباد گیا سو۔ گیا میں۔ خیریت سی نا؟ خیریت۔ ہسپتال تو گیا سو؟ ہسپتال ہوئی تے آیا سا۔ پر او لے، اللہ اللہ۔ ہسپتال گیا سا میں، اسلام آباد سے میں کراچی میں اور ٹھیک، دعا۔ بڑا اوکھا جیا راستہ لبھا جی، ریسٹ ہاؤس سوں اپر اساں جائی رہے ہاں۔ یاداں اساں سیو کری رہے ہاں فوناں وچ۔ اگر کوئی بندہ انیس بھائی ہوراں نے گھر اچھا اور اس راستے سے ہوئی جائے، اچھی سکنا۔ کیا دساں، راستہ بھلی گئے ساں، ہن اگے چلو یاداں سیو ہوئی جاسن۔ جگہ اساں پورے چکسواری نا ویو بھی کری سکنے ہاں جی، ماشاءاللہ تکو جی۔ نیو ٹاؤن چکسواری آلیاں نے بنگلے، ہر ایک بنگلہ اساں کی اتھوں نظر ایسی ہے۔ اساں ہن واپس مغرب والی سائیڈ جائی رہے ہاں۔ پاپا ہور اساں کی کھڑی رہے، اے کوئی چھوٹا سا پیارا سا پارک ہے اور بنگلے ہیں ماشاءاللہ۔ یو کے والیاں نے پیارے پیارے بنگلے اساں کی نظر آئی رہے ہوسنے۔ ریسٹ ہاؤس سوں اساں ہن اپر جائی رہے ہاں، بورڈ اتھا لگا ہویا ہے۔ تے ماشاءاللہ پیاریاں کوٹھیاں، اے جگہ ہور اچی ہوئی گئی ہے۔ اتھا اچھنا پینا، موٹر سائیکلاں نے گیئر شیئر کڈیا ہے۔ اے پاپا ہور اساں کی رہنمائی کری رہے۔ پنیام نے پاپا ہور اے اسپیشل ادھروں آئے۔ ساڑے نال نال آئے، توڑ اساں کی چھوڑنے واسطے۔ پاپے نا بہت بہت شکریہ جنہاں ساڑی رہنمائی کیتی ہے پاپے انیس ہوراں نے گھر ڈھونڈنے وچ۔ نکا کھلتا ہویا۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ ارشد بھائی، کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے؟ ماڑا حسیب۔ حسیب۔ انیس بھائی ہور گھر ہی ہے نا؟ جی ہاں۔ الحمدللہ، الحمدللہ، اللہ پاک نا جتنا شکر ادا کیتا جا، او گھٹ ہے کہ انیس بھائی ہوراں کی اللہ ایک نوی زندگی دی ہے۔ پہلے دیہاڑے نے انیس ہوراں کی اور ہن آلے انیس ہوراں کی بڑا ایک فرق ہے۔ تے پہلے دیہاڑے جس اساں انہاں نے ایکسیڈنٹ نی بجھی نا، آٹومیٹکلی ساڑے اکھاں چوں آنسو آئی گئے سن۔ ہن ماشاءاللہ اساں انیس بھائی ہوراں نال ملاقات ہے ساڑی پہلی ہے جدوں اے گھر آئے۔ باقی تقریباً اے ترے دیہاڑے بے ہوش رہے سن، اور اس تو بعد ہفتہ کے 10 دیہاڑے ہسپتال ہی رہے۔ ہن تقریباً انہاں کی ترے سوں چوتھا دیہاڑا اے گھر آئے۔ ماشاءاللہ کافی زیادہ انہاں امپروو کیتا ہے، اور اے سارا ہویا تساں تکنے آلیاں نی دعاواں سن اور انہاں نے فیملی نی جڑی دعاواں سن انہاں نال۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ کیسے ہو؟ اللہ کا شکر جی، تساں سناؤ، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ کیسا محسوس کری رہے ہو؟ کافی بہتر اگے نالوں، الحمدللہ۔ کیونکہ ترے دیہاڑے تساں تقریباً بے ہوش رہے سو، اس بعد تساں کی ہوش ہے۔ اس دیہاڑے سوں تاں ہن اس دیہاڑے تک تساں کافی زیادہ امپروو کیتا ہے۔ جی، بس اللہ پاک نے کرم فضل نی وجہ تو۔ پچھے دعا کرنے آلے یقین کرو کہ مطلب کیا کہ سارے فیملی بھی، یوٹیوب فیملی بھی، اور ساری فیملی ہے۔ اینڈ سارے بیٹھے سن، دعا کرنے سن، سو اللہ کرم کرتا ہے، الحمدللہ۔ تے کافی میں چیک بھی کیتا ہے کہ کافی دوروں عوام آئی ہے تساں کی ملنے سا، خاص کر تے مسٹر ٹی ہور ہاں، انگلینڈ تو کوئی آئی گئے نا۔ اسپیشل تساں نے پیار وچ آئے۔ ہاں، انہاں جیوں ہی بجھیا، او دو ترے دیہاڑے واسطے اسپیشل آئی گئے سن۔ او تقریباً ترے سے چار دیہاڑے رہے، تے اس تو بعد او واپس ہی چلے گئے۔ جی، ہاں۔ اس تو بعد ہور کافی زیادہ عوام گئی ہے، نہ صرف اتھا نی عوام گئی ہے بلکہ اتھا جیڑی رہنی سی اسلام آباد، پنڈی سی، اتھا وی عوام گئی ہے سنگی اسپیشل ملنے واسطے۔ جی ہاں۔ تے باقی تساں کیا چیزاں فریکچر ہوئیاں؟ تے کہڑی کہڑیاں سرجریاں ہوئی جیڑیاں تساں اس ویلے جیاں؟ اک پوری اک لت ہوئی ہے، بچی سمجھی گنو اک لت ہے، باقی دوئے بازو تے اک لت جیڑی ہے نا، ایہہ ہڈیاں جیڑیاں تروٹیاں نے۔ باقی کیا کوئی سرجریاں ہوسنی یا بس ایہہ ہی ہے؟ نہ، فی الحال تے انہاں بس جوڑی شوڑی رہیا، نال راڈ شاڈ جیڑے پڑنے سنے، تے ہن جاساں اگین واپس انہاں کول۔ اے کدوں ڈیٹ جیاں؟ انشاءاللہ بہت جلد۔ پھر جاساں انہاں کول تے پھر او چیک کرسن۔ پھر اگے مزید جڑا گنا بھی تساں دسساں۔ تے ڈاکٹر صاحب نے کیا آخیا سنگی، احتیاط وغیرہ کوئی؟ احتیاط ہے سر، ہے جی ہڈیاں۔ ریسٹ مین چیز اس نے، ریسٹ کافی کرنا پڑنا وا۔ اینڈ بے احتیاطی نہیں کرنی پینی۔ ہڈیاں نا معاملہ چ پتہ کہ اگر ہیلنگ ہونی پئی ہے، تساں جو ہی اس نے بے احتیاطی کرسو، تھوڑی جی وی، اگین ترٹی گئی تے پھر مسئلہ بن جاسی۔ ظاہر ہے ساری جیڑھی باڈی کھلی ہونی ہے، او ہڈیاں پر ہی ہونی ہے۔ ظاہری گل ہے، پیراں نی ہڈی جیڑھی ہونی ہے۔ جی۔ اس نے ٹوٹنا پڑنا۔ تے باقی میں تساں نی اک ویڈیو تکی سی تے جس تو پتہ وی چلنا کہ تساں ظاہر ہے زیادہ باہر ہی رہنے سو ہے۔ تے جسے بندہ اک کمرے جانا اتھا کافی بور وغیرہ ہونا ہے۔ تے تساں نی ویڈیو تکی سی تساں کوئی ویل چیئر پر ہونے ہو تے گیٹو باہر نکلنا کہ اگے پچھے ماحول تکنا کہ ہوا کنی وغیرہ۔ جی، او گھرا نی ویڈیو سی، اتھا نی سی۔ جی ہاں، او سویرا میں اکثر ہی نہیں آنا ہونا۔ ماموں نواں مصروف ہی ہے، پھرنے ہونے، میں 2 منٹ باہر بھی نہیں چلو۔ پھر تھوڑی انہاں نال بندہ تھوڑا ریفریش ہوئی جانا وا۔ اینڈ زیادہ دور نہیں ہے، گھرا نے گیٹا باہر ہی۔ صحیح۔ یہ کہ تازہ ہوا لگی جانی، نال باہر ماحول ماشاءاللہ بندہ تکنا ہے۔ اتھا کمرے چ ہونا بندہ بور ہو جانا ہے۔ تے جے بندہ ویسے ہی باہر ہے تو اسی تے جیل ہی لگنی ہے۔ ظاہری گل ہے بھائی، یہ سوکھا کم کونی ہے، گھر بیٹھے رہنا 24 گھنٹے، لیٹے رہنا، لیٹنا تے بیٹھنا، بس یہ کم۔ تو الحمدللہ پھر بھی اس رب نی ذات نا بہت بہت شکر ہے جس حال چ رکھا۔ ایکسیڈنٹ یہ ہے، اس جانے پئے ساں اچانک ساڑے سامنے بس آئی گئی ہے۔ تے تصادم ہویا پھر بس۔ اتنا یاد ہے، اگے پھر جویں تصادم ہویا، ایکسیڈنٹ ہویا، اتھوں میں بے ہوش ہوئی گیا، اگے میں کونی یاد۔ باقی ظاہر ہے پھر اسپتال ہی سن کھڑیا سن لوگ ہیں۔ جی ہاں، وہ ذرا بے ہوش شفا اسپتال ہی، تو پھر ظاہر ہے تساں تین دن بعد ہوش آئی گیا۔ تو باقی تساں اپنی صحت نا بہت خیال رکھنا ہے۔ ہاں، انشاءاللہ۔ تے ذرا صحت نا خیال رکھسو تے ریکور ہوسو تے بہت جلد ٹھیک ہوسو۔ تے باقی عوام تساں بہت انتظار کری رہی کہ جلد سے جلد تساں مڑی واپس اچھو ہے۔ دعا ہونی چاہیے تساں ساریاں نی جی۔ دعاواں ساڑیاں تساں نال ہی، اللہ پاک تساں کی صحت دے، بہت جلد، تندرستی دے، اور جلد سے جلد۔ 10 12 دن اگر اتنا میں ٹھیک ہوئی سکنا تو مزید تساں دعا کرو۔ صحیح۔ مزید میں ٹھیک ہوئی ساں انشاءاللہ۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ باقی اور اساں کافی چیک کری رہے ہیں کہ عوام میں کی آئی گئی ہے ملنے واسطے۔ جیسا کہ اگے اساں بیا سی کہ انیس بھائی ہوراں کے ملنے سے عوام بڑے بڑے دوروں آئی رہی ہے، نہ صرف اتھا نی عوام آئی رہی ہے بلکہ کوٹلی سے بھی آئی رہی ہے، میرپور سے بھی آئی رہی ہے اور خطہ پٹھوار سے بھی عوام آئی رہی ہے۔ اے اسپیشل آئے جی نکیال سوں انیس بھائی ہوراں نال ملاقات کرنے واسطے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب، کیا حال؟ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ خیریت، ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے پاپے نا؟ وقار، وقار چوہدری۔ تے کیا کری رہے ہو؟ بس جی، اساں انیس بھائی ہوراں نا ایکسیڈنٹ نا سنیا، تے پہلے تے ساڑی کوشش سی کہ اسلام آباد جاں، لیکن اتھا نہ جائی سکے، تے پھر اساں کم کیتا کہ اساں سوچیا اتھا جانا۔ اتھا وی پچھنے پچھنے پہنچے آں بڑیاں جگہاں پر، تے پھر جناب اتھوں دسیا نیں کہ اتھوں تساں آخر جاسو، تے اگے گھر ہے، اس تو پچھے وی اساں پچھنے آئے آں۔ ظاہر ہے تساں تاں دوروں آئے سو، اساں تاں ڈڈیال نے آں، تاں اساں پچھی پچھی تے آئے آں۔ تساں نہیں سی پتہ تاں پھر اساں تھوڑا زیادہ مشکل سی۔ چلو ہن پتہ لگی گیا، ہن اساں کی اگے ٹینشن نہیں ہون گی ہے۔ تے باقی انیس بھائی ہوراں تساں تکیا۔ تے انیس بھائی ماشاءاللہ جی ساریاں بھین بھراواں نیاں دعاواں نال کافی ریکور نے، کافی بہتر نے۔ پہلے سے کافی زیادہ بہتر ہے۔ کہ سنتا ہے کہ تساں کوئی یوٹیوب چینل وی ہے، اس چینل نا ناں کیا ہے؟ یوٹیوب چینل میں بنایا جناب، یوٹیوب، ٹک ٹاک، فیس بک، وقار چوہدری آفیشل ناں نی ماری آئی ڈی ہے۔ لازمی سارے بندے جناب چیک کرسو، سبسکرائب کرسو چینل کی۔ تے کس طرح نی ویڈیو لائی رہے ہو تساں؟ ایہہ ولاگ بنانے آں اساں۔ ڈیلی روٹین ہونی ہے؟ ڈیلی روٹین ہی ہے۔ روز ہی لانے ہو؟ روز۔ تے کیا جائی رہا، واچ ٹائم پورا ہے؟ واچ ٹائم بس ٹھیک ہے جی، فی الحال تو ٹھیک ہے۔ عوام نی سپورٹ نی ضرورت ہے۔ ہاں، عوام نی سپورٹ نی ضرورت ہے، یہ تساں نے جناب چینل نے وسیلے نال اساں آخساں کہ ساڑے چینل کی سبسکرائب کرو تے ساڑا جڑا واچ ٹائم ہے اسی بھی جناب کمپلیٹ کرو۔ لازمی، لازمی پاپے ہوراں نے چینل تساں جاؤ جی، وزٹ کرو ہے۔ تے پاپے ہوراں کی تساں لازمی، لازمی سپورٹ کرنا ہے تاکہ پاپے ہوراں دل کھلے۔ پیمنٹ زیادہ اچھنی ہے جس ویلے، اس ویلے دل کھلنا ہے۔ تے بندہ پھر ہور سو چنگے سو چنگے ولاگ بنائی تے پیش کرنا ہے۔ پاپے نے چینل تساں جاؤ تے انشاءاللہ، انشاءاللہ پاپے ہوراں نے تساں کی ولاگ پسند اسن ہے۔ تے باقی راشد بھائی نال ساڑی ملاقات ہوئی، ماشاءاللہ، کافی نائس انسان نے۔ انہاں نال کافی ٹائم ساڑی گپ شپ ہوئی ہے۔ تے بڑا اچھا لگا انہاں نال ملی تے۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ راستے نا ویو تساں تکو، شام نا ٹائم ہے، نال بنگلے تساں تکو، چکسواری والے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تکیا ہے، کافی بڑا بڑا ہے۔ پہلے پہلے تے اج میری عادت ہے کہ اور پورا تک ہے نا نہ ہونے برابر سی۔